29. Pencere. Ve in min şey'in illâ yüsebbihu bihamdih. Bir bahar mevsiminde garibane, mütefekkirane seyahata gidiyordum. Bir tepeciğin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek nazarıma ilişti. Eskiden vatanımda ve sair memleketlerde gördüğüm o cins sarı çiçekleri derhatır ettirdi. Şöyle bir mana kalbe geldi ki, bu çiçek kimin turrası ise, kimin sikkesi ise ve kimin mührü ise ve kimin nakşı ise, elbette bütün zemin yüzündeki o nevi çiçekler onun mühürleridir, sikkeleridir. Şu mühür tahayyülünden sonra şöyle bir tasavvur geldi ki, nasıl bir mühür ile mühürlenmiş bir mektup, o mühür o mektubun sahibini gösterir. Öyle de şu çiçek bir mühr-ü Rahmanidir. Şu enva nakışlarla ve manidar nebatat satırlarıyla yazılan şu tepecik dahi bu çiçek Saniinin mektubudur. Hem şu tepecik dahi bir mühürdür. Şu sahra ve ova bir mektub-u Rahmani heyatını aldı. İşbu tasavvurdan şöyle bir hakikat zihne geldi ki, her bir şey bir mühr-ü Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi Halıkına isnat eder. Kendi kâtibinin mektubu olduğunu ispat eder. İşte her bir şey öyle bir pencere-i tevhiddir ki, bütün eşyayı bir Vahid-i Ehade mal eder. Demek, her bir şeyde, hususan zihayatlarda öyle harika bir nakış, öyle mucizekâr bir sanat var ki, onu öyle yapan ve öyle manidar nakşeden bütün eşyayı yapabilir ve bütün eşyayı yapan elbette o olacaktır. Demek, bütün eşyayı yapamayan bir tek şeyi icat edemez. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. من خلال الاشتراك في قناتنا، يمكنك التعرف على مقاطع الفيديو الجديدة. You can subscribe to our channel by clicking on the profile picture. Indem Sie unseren Kanal abonnieren, können Sie über neue Videos informiert werden.